Ino to kami ka kira-kira. Yo. Ayo dana dino. Tomane wa ini, Orofuri. Satua. Tomane, awena-wena ho. Yo. Berarti rumah ini ya. Tapi baru nino Oroisa iya. Baru nino ke. Tapi bayar tanah dino tak boleh fly ke dalam. Yo. Asal balik ya dana dini. Tak Orois. Oi dana dene maka dua juri ya dana baru ina fai. Yo. Te masih perlu besar. Oi ya dene malah lawan rumah-rumah. Ya iya. Yo. Ya ada sibaya ba. Kata mana murung tuh. Yo. Ina na megara ya dana dene, masalah tuh. Ya ira satuagu, mau riba Hiliban. Yo. Ba hewili ira sibayagu moroi ba. Isera hilima. Mami duana, ngau telu tandebe. Yo. Na tao sara dede. Na si mane tandebe. Ba ni pasala tau na ba moroi si. Ada di tebali. Si dunia sana dede ya ada iro sukui batara mane. Lasi. Tinggal masih ke area. Apa dia? Tapi wani ini memang. Yo. Ya, moroi si. Ada di tebali ada na dede. Lala, bo'ömo, sanadösa, ba böwö andre. Börö me böwö andre, tola lamane ia. Yo. Mas, si mas, si mas, oh, mas. Tapi ya dana dulu. Nanti apa tahu na ba umur aku salawa. Dana dulu dia. Tafoma ini tabolo-bolo gödögö. Ada börö. Oh, ya, dana dulu, orang ika, Pak. Yo. Si mane tak bagi makan. Karena na tao sara dana dulu. Si dunia. Tujuannya, maka itu tujuannya salah. Yo. Apa-apa bu ya tanah dulu. Mama mau ya iya. Tujuannya sa. Tuh. Karena memang ya tanah dulu sibayagu mau ke pola ni. Tuh. Si manu dia tanah dulu. Raga, aku mau riba kiriban. Au sara dari dulu apa tuh? Saban. Tak urus. Tadi ya satu kali ya tanah dulu. Fo'ö. Ba khösi tenga bö'öra da'ö ke depan, dania. Ena'ö ya dana döno manofu-nofu. Ena'ö itu keke. Oi, zaide. Börö me no ya dana döno. Asara dödöda, ba ginötönia dania, ba tola sa'ae talua. Hadia ia, tinangi-nanginia molo'ö. Khusus bale u, ini tali fuse manua, atau manusia. Fuse apa? Ba, manusia. Ye, lu. Tamane, saola. Adehe na lö mua mona, tamane. Kira-kira ku so jano. Ni ada mana dia rai. Yo. Ni adehe. Aku nao i. He patali sete papa mua. Ayah tahu. Adehe la mana ami libu ta. Böi manö. Tamane lö ma'agu. Ya ke Paulus. Tamane. Lö ma'agu mamane dai ba. Awena masika kira era ba sana dia to ba be. Yo na ho. Na be fona sana ke Paulus te. Be ya ba si manö. Böi ba sana. Kita ibu sore de so. Ya sana to. Tamane ero-ero ina di sa. Taba, ulawa ka mena Yosua. Tamane ero-ero ina di sa, taba, ulawa ka itu. Pasara waho. Ada boleh di mana tu? Tamane aga. Bagus. Ye, nama aga, pemane we, sika kira ye. Ya, abi tadi bus. Aku ya saran dulu. Ada mau duku raka. Ya, aga pausa. Nah, oh, tak cara-cara mau usaha. Tamane ba ada mau kemari. Tuh. Mau kemari cara masuk. Mau kemari cara dulu. Telo abai rugi bomi te. Ada baik mana ada. Tamane biasa dulu lah. Nah, tamane. Harga mamesi. Harga. Oh, ya, kas, sudah dulu. Tuh. Tamane salawatan. Ba ngerai doho. Pucuk ngerai. He doho moro. He doho lahaku. He doho tano cona. Tuh. Tidak ada orang cok. Kembali, saya tidak, orang kena dari apa kau berada? Kau tak apa. Saya Wami dia ba da'ö, lö fati ba da'ö. Foco'i. Syarat itu kata teman-teman kuat. Börö fabö'ö, wamai fudai wali tu tidak. Ba fabö'ö, baik. Börö fabö'ö, ya, so fabö'ö, da'ö. Yo. To, da'ö. Fabö'ö, maifu. Kembali ada bisa iwa. Wasa dari itu mana tanya da'ö, balik. Hali. Jadi, hali. Yo. Jadi, beta ala, ini dia tu mau kan. Cuman itu pun. Beta mana? Utara ni beda pun. Ini ada apa, beta? Ya. Atau bani ada juga cara begitu. Sebenarnya mana sebenarnya mau rumah? Ah, pasti. Dia betul. Yang mana, Pak? Coba dulu kita, kan? Ada juga mau rumah, ya. Bani orang saya, mana ke? Mana Pak? Ada yang sudah, Pak. Ah, tolong, mau main apa jadi, Bang? Iya. Jalan tu, saya. Fanika era-era mbowo. Lau ya'ahowu. Ega guda Peri, ina Dita, ina Yafa, ina Kris, ina, ya'ita fefu sobatö. Ba tolu khöda gadöhönö. Na mofanö nonoda ba tafasao zi sambua taroma li. Famo. Andre börö da'önö, ya'ami andre fefu, he uwu, he talifusö, he banua. Miŵa'ö zi sambua fehede, zi sambua foto, khö nono andre, ena'ö dania lö ta'itahigö ita. Ba gamuata nia bale. Na ya'aga wa keluarga besar ba no aefa ndra'aga mi'ohe. Jadi, hatö ine, ya'ita banua ya'ana, ba ifa'ema zi sambua fehede ba ndraono. Ba ya'agi domeda, na lafondrondrongo. Ba, uto'ö khöda i khöda agu ina Dita. Ya'ugö pipi ita dalam dogo. Ba zarege ma ba ya'ana dödö ba banua, termasuk ba da'önö dödö ba Kazalawa dania. So ba zi felendrua dania. Lau, sahabat, kita ina Fari, ba fatua lö tabe mene-mene si sambua, ba kalau mengapa. Gamodo daroma ba ha khö dödö, mangandrö mangalulu, ma'ondrasi ndra'ugö ya'ahowu. Mane seso melewa masi mafa'akha dödö, sumafa'akha dödö, ya'ahowu. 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 Ba ina ma'uwu, talifusöma, dia tola ya'aga ma'uwu. Si nono ma Nirmala, pada khususnya. Na mane, lagi raga, ma'uwu raga. Perlu sedikit gamuata. Mila sedikit gamuata, ba tamasa ema khö zi sio kinaki. Nogu, ni'ilama, ba nirongo-rongoma, ba si no mafalua ma'ifu gö. Orang na misofu sadaga, ba tuan mo ada ba ni na di tabau ba musi ai. Saya ma mene-mene ya, ba takala rongo-rongo ira satua na dola. Börö na so gamuatau dania ba mawilawa khö, örö mai ba lö nifotu ndra'o, lö nirongoma me lö ta'o. Jadi, na no mafa'ema khöu dania ba. Ya'ugö Nirmala. Tebua ndra'ugö moroi ba nahia andre sa dania ma'uwu. Ba no berubah status. Tenga sa'ae ono alawe. Ya'ugö sa'ae sabo fongambatö. Ba ba zi mo fongambatö andre. Mamane khöu nogu me no matörö, tidak seindah yang kita bayangkan, bahkan berbanding terbalik dengan apa yang kita impikan. Lö si mane ni'angeragöda dania zalua, karena dua warna yang berbeda akan disatukan. Dan ketika itu disatukan, itu bukan hal yang mudah. Tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tapi kuncinya Nirmala, kuncinya Jeffrey, satukan hati dan utamakan Tuhan di dalam keluargamu. Ketika ya'ugö andalkö Lowalangi, ketika ya'ugö sarahkö wa'aurimö untuk dirubah oleh kuasa Tuhan, maka yakinlah bahwa keluargamu akan menjadi keluarga yang teladan. Lamane-mane na lafotu, na labe ucapan selamat, lamane selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia. Sebenarnya itu hanya kata hiburan. Tapi na menurut dia, selamat menempuh masalah-masalah baru. Karena dalam keluarga dania Nirmala bukan enaknya yang banyak, tapi safökhö ba sokolingö, ba kesulitan dan berbagai masalah itu yang kita hadapi. Tenga ya'i ba lagu mongomo da ba keluarga, börö sambua lagu mongambatö di, sambua lagu mongambatö di rumah. Tapi ketika ya'ita selalu manofu, tasarahkö ba zi so föna, böi ta'osangila, böi ta'osipade, tapi ba da'ö dania tasofu, ya mamamö ba da'ö ino koma, ni koma, ima hadi halöwö. Ba, na maosor ndra'ugö ba zi siwa. Mungkin, mungkin saja ya. Tiba saya kan mau gue. Ba zi lima saya ba zi lima kalau mau cerita na mau apa? Fadao. Dua mege kunci utama adalah berdoa selalu dan andalkan Tuhan. Yang kedua, böi talau ita ba nikhögögö. Segala sesuatunya tanya suami. Dan si oföna ua selalu mangawuli khö mama, bapa, dan mama. Na fa'udu ami, fa'udu ami. Yang lalu, tunggu sini. Ayo, orang kita mau tukar, mama dan bau tak, aku mau suami, cuma malu. Jadi, go free bisa masalah. Jangan lari dari rumah. Böi mifa'udu. Tetap fa'udu secara baik-baik. Dan lebih bangga dan Nirmala, dia sudah didasarkan oleh iman, karena pekerjaannya juga dari, lamane bale moroi bantu agama, kan. Dan kami yakin dan percaya, hebat SDK ma, hegi nama ida-ida balik ke mana dewa, pergaulannya sangat bagus. Badannya dulu, dia ada maksud Nirmala. Nogu betul ke gambar tanau. Nah, 50%, baru idola dania menjadi 101%. Jadi, hadiah tahun wotu. So, ya, dana dulu. Tetap menang. Na ehe ha Lowalangi dania nogu, jangan cuma tak, ya udah. Ba, tobali ndra'ugö ba duma-duma ba keluarga. Böi, memang dengan Bapak Kepala Sekolah, böi, na rugi dania ba, kau tujuh mina ba dong. Jadi, satukanlah. Apa yang rusak pun perbaiki. Ya, dana dulu. Bawalah damai, bawalah terang, bawalah sukacita. Kalau ada yang wajib tola masa ema, mane böi tafalali-lali lö tola sukacita ma ubu. Töla na ya banua, tölu banua. Da'ö na zi tobali ya dana dulu, bulu, Pak. Banua, sarifu sebadan. Dana dulu. Tatu, na ubua kita sedang haji, iya tahu. Tamani wa ini paku madana dulu, celana ya nu, celana apa, soalnya terala ini, soalnya dana dulu, di tepitan pemuda. Ini na uwa dan ini. Sapuan wa ini. Ada kan paku punya dana dulu. Ba dana döni, mulu ya dana döni. Ba hiza idania li. Ina idania, ba zi so miko na dana döni. Hewisa ya dana döni. Zi tefau, ba hada kena segala. Pada ono fatu fasa itu ada. Pada uhe si dania si. Berarti, banga otu dana döni. Mama tu mata. Berarti duma-dumania mena. Na ufawa, ufada mena. Ba, Mino sama batu dege nogu ba. Aduh, udah, udah. Saya pua-pua sudah. Da'ö na zi tobali ya dana. Sehingga saya dan ya pua-pua Bapak Umar Alam. Ya, iya. Utara oh, oh. Dana nogu ba, tapi so bulu-bulu ni ya. Namu ba, tetai dana ada, namu zara-zara dana ada. Hemi, hena eke buat lima na. Oh, ada. Boleh sih. Tahan dana ya. Dana ada. Saya nogu. Dia mana itu lebih hobi mai. Salah itu gue. Boleh ya udah. Ba, ina wui mangadra-ngadra, ya ubisi baya. Baya ita tanö ba talifusö. Ina mangadra-ngadra, ina suara zake ipada ba ngomong. Tabe ya wui daun. Ina ibe dania har. Ina ibe daun. Haja tani daun. Betul, betul. Berkata ira udah ngapa. Dana dana. Fan, ba mana ita. Ina yang mola gitu balik. Ina mola gara-gara.